ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓓꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓢ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓣꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓫꓬꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ 10 ꓕꓱ 38 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 42 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ-ꓕ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓠꓽ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓬꓼ ꓡꓯꓼ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ-ꓕ ꓳ꓾ ꓟ-ꓕ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ-ꓕ-ꓠꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓘꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓐꓯˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟ-ꓕ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓡ-ꓢ-ꓣꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓻˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓟ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓶꓻ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓛꓬ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓚꓬꓼ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ 32 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡ-ꓢ-ꓣꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓬ ꓐꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓥꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓔꓶ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓹ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ 39 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓾ Undivided attention ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ အာရုံစူးစိုက်မှု ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓛꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓐꓱ ꓔ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ 40 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓪꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓽ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓞꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓧꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓓꓲ ꓙꓲ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓙꓽ ꓫꓸˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓰꓽˍ ꓥꓳ ꓦ ꓪꓲ-ꓤ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓩꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓞꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓳꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓽ ꓞꓽ ꓦꓶ ꓡ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓝꓴꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓗꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓗ ꓡ ꓗꓴ ꓝꓴꓲ ꓗ ꓡ ꓗꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ 40 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ 41 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ꓾ ꓟ-ꓕ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓟ-ꓕ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓐꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓥ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓓ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓑ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓬꓴ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ 42 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟ-ꓕ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟ꓿ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓳꓼ ꓡꓳꓼ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓬꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓱꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓤꓲ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡꓱ ꓐꓪ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓢꓳ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓚꓲ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓡꓯ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓴ ꓞꓲ꓿